Alright, gengs, my boy, welcome back with me, Rinaldi Gilbert. Bagaimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni baik-baik saja. Jangan lupa cuci tangan ya, jaga jarak ya, tetap pakai masker kalau keluar rumah. Dan di video kali ini, my gengs, my boy, kita mau bermain game ya, seperti biasa. Seperti biasa apa? Channel ini jarang sekali main game, tapi tidak apa-apa. Demi memberikan warna baru di channel ini ya, torang main game, yaitu car parking. Karena katanya trending game ini, tapi mari torang lihat bersama, mari kita main bersama, my gengs, my boy, game ini ya. Apa ini namanya? Car parking. Aha. Mobilnya bagus juga ya. Oh, se palang sadiki ni volume, ini kuat sekali, vol dang. Mama, terakhir abis bermain, tacabu ta pe tai-tai talinga ini. Oke. Ah! Mama, asik ni oto sana, eh. Anjing. Ini mo otomatik, ngoni lia, D deng R. Aduh, laki-laki nyanda biasa pake matic. Banci ini, parampuang ini. Kalau R ini dia mundur dang ya. Uh, knalpot racing le, mama. Oke. Parkir. Ah, kita di mau parkir. Torang balap dulu. Balap. Ah, bagitu no. De pe selesai bagitu. Bagitu kwa baru main game. Parkir di situ. Oh, kalau parkir di situ gampang, cuma begini. Gas, rem. Sudah? Gampang sekali, boy. Kenapa ini gampang sekali begini ini? Mar so peot ini, bong. So peot. Other level. Simple parking, oke? Oh, tunggu, tunggu, tunggu. Sabar. De pe knalpot, mama, bapa sombayang. Ini baru bilang, oh, tunggu, atrek dulu. Amper kita tabrak, men. Awas, awas. Ada orang bapotong. Oke. D. Setir. Palang-palang. Palang-palang. Awas. Awas. Ini orang pe oto dang. Ah, ta so bilang, anjing. Baru da bilang itu orang pe oto. Cuma oto pinjang le banya gaya. Baru da bilang orang pe oto. Kumabal, eits. Banting fol. Tunggu. Ah, ngana. Sabar. Setir, aduh Tuhan, kiapa kita kaku skali, eh? Kalo bawa oto di dunia nyata boleh. Eh! Dia amper tabrak. Rem. Parkir strike. Oh, lurus. Oke, tunggu, sabar. Sabar, atrek dulu. Atrek. Cari de pe tiga dulu ni oto. Stop. D. Kaku, anjing. Ah. Aduh. Miring, opo, goblok. So babunyi de pe parkir. Alarm. Stop. Tunggu. Kalo di dunia nyata, kita boleh parkir capat skali kwa, cuma ini. Ini karena di HP, palang-palang. Palang-palang. Oke. Ah, time over, Tuang ampung nang. Replay. Oke. Cepat, cepat, cepat. Oh, tunggu. Ta so bilang kwa. Talalu laju ni oto. Kase ke apa yang mura-mura, yang palang-palang. Agya ke, atau apa to, yang LCGC. Atau Ayla, atau apa. Cari kwa oto, ini oto talalu laju. Oh, palang-palang dang. Palang-palang, palang-palang. Oke. Hop. Alright, next level. Tuang ampung nang, cuma mo parkir dapa 1350 dolar, mama. Aduh, parkir bagini lagi. Sedangkan parkir lurus saya tidak bisa. Asik ni oto, asik deh. Coba ta mo tes dulu de pe gas. Wuh. Sabar, bro. Ya, limiter. Bagaimana? Sabar, bos. Sabar, bos. Da mo parkir. Sabar. Anjing. Nah, orang da mo parkir. Ah! Itu ada parkir. Apa tu de pe nama itu? Topi-topi. Topi-topi di jalang, dang. Aduh, kiapa da itu di jalang, bukan ta pe salah. Tukang parkir pe salah. Eh, eh, eh. Terlalu emosi, sudara-sudara. Otomatik no, nyanda biasa dang kita otomatik. Real man, the real man use three pedals, ya kan? Banting kanan full, full bos, full bos. Oke, hop. Kiri bos, kiri. Tunggu, sabar, ada oto-oto lewat. Kiri bos. Oke, hop. Iya, mantap. Oke. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, sabar, kita rupa bingung. Kanan full, kanan full. Oke. Oh, ini mau masuk basement ini. So mo maso IT center ini pe basement. Oke. Se lari biar tampa parkir. Oto ceper memang. Eh, eh, rem. Oh my God. Boleh banting full kanan ini? Waduh. Rabe tu SIM. Kalau nyanda dapa parkir. Awas, polisi bobo. Eh, sadap skali. Bagitu kwa kalau parkir, asik deh. Ah, ini agak lebih susah ini, tapi coba dang. Oh, Skyline, Nissan Skyline, mama bapa sombayang. Ini kwa baru bilang oto. Pelang-pelang, polisi bobo, oto ceper. Eh, sabar, mundur dulu. Mau lia, asik skali ni mobil. Memang. Kalau di Manado, samua dong kase ngana pake oto ini. Sedangkan cuma Avanza ngana boleh dapa poci. Apalagi ngana bawa oto ini. Laku. Biar nyak cinta. Oh, salah. Tunggu, tunggu, tunggu. Aduh, R, R, mundur. Sudah abis. Henar, Henar marah kwa. Oh, cari setoran kata ini. Oh, sana tu parkir, sana. Nyanda ada yang lebih gampang, pelang-pelang. Dari ini oto laju, tua ngampung dang. Kanan full, bos. Kanan full, bos. Hop. Mundur, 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 bos. Ah! Memang sadis. Dia ada parkir sensor, eh? Waduh, memang gagah skali ni oto, eh. Nissan Skyline, mama bapa sombayang. Pelang-pelang, ini oto gagah. Slow-slow jo, bos. Iyo toh. Bukan mau balap kwa, ini cuma mau parkir. Ah, slow-slow jo, bos. Di D5. Atrek. Oh, ke sana, kang. Berarti, hoplah. Terlalu mau. Eh, ngana John Wick, ngana? Ngana John Wick, kong mo laju-laju. Oke. Kaluar basement. Ah! Peot, ketok magic. Sudah so peot, so bisa skali. Aduh, bulum lunas, so rusak. Hop. Pindah gigi, aduh, matic kwa no. Kita biasa pos deleng dong, manual. Pelang-pelang jo, Bung, pelang-pelang. Pelang-pelang, ini oto terlalu laju, ceper, ya kan? Jalang-jalang Indonesia banya depe polisi bobo. Pelang-pelang jo, oke. Eh, set, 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 pelang-pelang, pelang-pelang. Slow. Belok kiri. Kiri full, mantap. Oh, D5 itu kan dia sana. D5, mundur. Hop lah. D. Maju kanan pelang, maju kanan pelang. Pelang saja kwa. Jangan terlalu laju. Eh, polisi! Oh Tuhan, polisi pe oto. Tunggu, pelang-pelang, tunggu. Awas, nyanda komdan, nyanda komdan. Kita coba mo parkir komdan, nyanda lebe, nyanda kurang komdan. Oke. Banting kiri dulu. Iya, iya, oke, oke, lurus. Lurus saja, Bung. Hop lah. Sedikit lagi, hop. Iya, kalau parkir di sini pak polisi mesti bagus-bagus, jangan pak polisi. Iyo toh? Kong dapa tilang le. Jadi depe subjektif dari game ini kayaknya cuma mo cari tampa parkir, iyo toh? Sorry sayang, tapi tampa parkir so tutup, asik deh. Woi, oto apa ini? Ah, bagitu kwa main utang-utang. Torang bermain utang-utang ini. Bagini kwa baru oto. Sudah, so bilang, baru da bilang oto, so jatung, so tabrak. Oto apa ini? Coba tong lia depe muka. Waduh, asik deh, asik ni oto. Bagini kwa baru mobil, men. Ah. Pelang-pelang. Off-road, off-road torang. Torang main tanah-tanah skarang. Main tanah-tanah torang. Mana? Piknik-piknik, eh. Parkir here. Di mana? Di situ. Sabar, masih banya waktu. Kita mo lia dulu ni oto. Asik deh. West Coast Customs ini. Pimp My Ride. Mamen. Bagitu kwa baru oto, eh. Ampa-ampa bola bajalang. Parkir strike. Iyo tu dang. Sorry, sorry. Kita terlalu terpesona dengan oto begini. Hop. Maju, ini oto terlalu buas. Terlalu buas ni oto, men, jadi palang-palang jo, kang. Palang-palang, namun pasti. Yang penting ta parkir lurus, ya kan? Stop here. Oke. Oke. Iya kan? Gas station. Oke. Di SPBU torang skarang mo pigi. Eh, salah. Odo mama. Dapa tako. Dapa tako. Depe knalpot jaha. Antri ini, boy. Antri atau? Antri kah? Oh, nyanda. Depe warna, warna merah maron, no. Boleh juga. Memang kalau oto mahal, biar warna apa le, tetap gaga, bung. Stop. Oke. Oto so bagus bagini, kong ngana isi minyak botol. Bekeng malo do, anjing. Apalagi kong ngana isi cuma premium, aduh, nya kelas. Pertamax Turbo, Turbo. Pertamax Turbo dong. Ah, sekarang truk. Truk. Wih, ada ambulans. Sorry, Bapak ambulans. Sabar, ini memuat muatan ini. Ka Gorontalo, bawa beras. Sabar. Aduh, nyanda dapa ukur ini, boleh sedekat. Wih, ada depe lampu sein, men. Sudah jo pake lampu sein, eh. Park here. Pelang-pelang. Oh, sudah. Gampang sekali. Gampang sekali. Kong cuma trek? Aduh, depe knalpot ini seksi sekali, sungguh. Aduh, ada orang bapotong, awas. Jadi dia belum urus BPJS. Palang-palang jo, bung. Huh, gampang sekali. Terlalu gampang. Ini mana ini? Huh, plote-plote memang, plote-plote memang depe knalpot ina. Plote-plote. Stop. Eh, stop. Oh, hampir tabrak ambulans. Huh, senti, mamen. Pelang-pelang jo, bung. Hop. Hop. Aduh, terlalu melebar, saudara-saudara. Hop. R. Pelang-pelang jo. Mo ta parkir kwa dia, bung. Ta parkir kwa dia, pelang-pelang jo. Ah, oto klasik skarang, mamen. Bagini kwa oto, eh. Sadap skali mo bajalang, dang. Mar kalo di Manado jangang, depe panas do. Panas skali kalo di Manado ngana pake oto bagini. Ngana nintau matahari di Manado satu orang satu. Kalo di Amerika do sadap. Ada depe dinging-dinging. Palang-palang, ini samua oto di sini rupa plote-plote, kan? Plote-plote depe knalpot, palang-palang jo, bung. Palang-palang, iya, stop. Uduh, sempurna skali. Memang pas, pas, memang. Huh, rabe tu sip. Sein, kanan. Kanan full. Kanan full. Kanan full. Mantap. Mantap. Terus. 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 Terus, bung. Kanan. Eh, kanan, kiri. Kiri, full, full, full. Jangan kanan, kiri, full. Aduh, mo tasangkut tu di kiri. Palang-palang jo, bung. Oh. Terlalu kasusu. Beginilah seorang pembalap kalau dikasih truk. Oke, oke, ma gengs, ma boy. Ya, mungkin episode kali ini berakhir sampai di truk ini dulu ya. Sekian dulu video tentang car parking kali ini ya. Nantikan episode-episode berikutnya kalau ngoni suka, kalau nyanda ya sudah. Bagi apa lah. Jadi begitu jo, ma gengs, ma boy, kita pe video tentang game kali ini, dan nantikan video-video berikutnya. Apalagi ya? Stay safe. Dadah.